Mi mari odi odi mi pa ora ode. Odi odi mama, da ode. Mi singi odi odi mi pa ora ode. Odi odi mama, da ode. Mi mari odi odi mi pa ora ode. Odi odi Rachel, sista, da ode. Odi odi Birgita, da ode. Odi odi Mausho, da ode. Mi singi odi odi mi ma, da ode. Odi odi mama, langa pase koko mambaka. Odi odi mama, tatu wakani koko mambaka. Odi odi mama, da ode. Mi singi odi odi mi pa ora ode. Odi odi Mireya, sista, da ode. Odi odi Naomi, da ode. Odi odi mama, da ode. Mi singi odi odi mi ma, da ode. Odi odi mama, da ode. Odi odi mi ma, da ode. Odi odi mama, mi ma, da ode. Lobi na ganjo, ma odi. Mi bari odi odi mama, da ode. Odi odi mi da ode. Odi odi mama, mi ma, da ode yeke. Singi odi odi mi ma, o da ode. Ma wi na sama fauta, fondamenti doo ya, e bali wala. Baka kownu doo ya ye, ma o bali wada, da o piki sima. Meyo man de ya ye, kleko de ya, na tyaman de ya. Ala den boi de ya ye, watya de ya, baka kownu de ya. A teke wantu ten di wan be singi moo ye ma, o tapu fara, ma o taigi wala. Ma mo ke tu mi pa ke ye prisi langa wo, nanga eri ati ba, ko moro fara, ke. San na sama fauta, fondamenti doo ya, e bali wala. Baka kownu doo ya ye, na o bali wada, na o piki sima, ke. Ma komande ya ye, mola de ya, me sesi de ya. Salimi de ya ye, Gideon de ya, Boito Utar de ya, ke. A teke wantu den di man be singi moo ye ma, o tapu fara, na o taigi wala. Ma mo ke di mi pa ke ye prisi langa mi o, anga yu eri ati ba, ko moro fara, ke. Den boi de ya ye, fondamenti de ya ye. Aki den boi de ya ye, fondamenti de ya ye. Wa komande ya ye, blaka kownu de ya ye. Una mi boko ba, so mi kumo taga du ko ye. Aki den boi de ya ye, Lifa boi de ya ye, mi ma o. Aki den boi de ya ye, fondamenti ko ya, odi odi o. Aki den boi de ya ye, fondamenti de ya ye. I ná e lon na ala Soolan moo, leti a wataa baki de. A kantoo fu Wi Lutu Media Service e piki taki i abi fotokopi fi meke, ala sowtu fotokopi di i wani meke. I wani meke impression, i wani bai tembre fu go seeka i pampila sani, i abi wan pampila fi i, ai piiti, a gaandi, i wani poti sani tapu fu a á piiti moo. Carte de visite i wani meke, i flyer i wani meke, i toow kaita i wani meke, i fuuyali kaita i wani meke, i wani meke en gi i, na we puu en gi i gawgaw, i wani poi sani, te i kon a de. I fu i na, i de fu tyai san u poi tapu. Wi Lutu Media kantoo na monde fu te enke feeda, 8.30 fu go miti 12.30, gawgaw, den na yoko baka, den yoko. Nyun sani, Wi Lutu Media Service e piki taki den e seli wan nyun kaita, wan bank kaita, i sa du ala sani anga en. I sa puu moni anga en, i sa bai sani anga en. Anga a kaita ya sama sa sende moni gi yu, i sa kisi wooko moni anga en. Ala moni i sa kisi anga en, bika i abi wan RIB fi yu di i sa wooko anga en. Efi i yee fu Nickel anga PCS, den tu sani de kon miti kon na a ini kaita de, a Carte Zéro France. I e go a Wi Lutu Media, i e bai a kaita, na efi i wani, na iseefi e go activer en na yu osu. Efi i á man activer en tu, Wi Lutu Media Service e taigi i taki den e du ala den sani de gi i, den e yeepi i activer en, fu te enke i bigin wooko anga i kaita. A á taanga seefi, efi i abi wan pisi pampila, i e kon miti wi fu na Saanan pampila, Faansi pampila, ala sowtu pampila di i abi, i e wooko anga en, i e activer i sani gi i, i e seeka i sani. Kon miti wi, ná tyai moni na ana nownow moo, a ten kon u gi i, fa i e wooko anga en. I e kon miti Wi Lutu Media Service, i e gi den a lala moni, na i e bai a coupon, na i e poti en go a ini a kaita fi i kaba, na i e bigin bai sani a wenki anga en. A leti enke wan kon kaita di i sa go puu a bank, ma ya so, gawgaw i sani, ala sani i sa du anga en, i sa komande sani anga en, i sa pai sani anga en. I ná abi fu abi tyaipi sani seefi. I abi wan pampila, winsi a Saanan pampila, winsi sowtu pampila i abi, da i kon, u wooko anga en, seeka en gi yu, ta, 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 ta. I meke ala i moiti, i puu wan bedrijf fi i, du ala san i mu du, fu sama mu kon bai den sani fi i. Ma den sama nái kon. San pasa? Mi o taigi i san pasa. Sama á sabi yu. Fu sama mu sabi yu, i mu meke communication. I mu de na den peesi pe den sama de fu den si taki i e seli moi sani, i abi moi sani, i e du wan sani, den sama mu sabi yu. Wi Lutu Media de ya so fu yeepi yu fu du ala den sani. Ala san i wani a ini communication, Wi Lutu Media e meke gi i. Meke flyer, meke spot. Efi i wani kon a live tu, kon taki abaa a business fi i, i sa kon tu, u e du ala den sani de gi i. Ná booko ede moo, Wi Lutu Media de ya so fu tyai yu siki siki. Fu te ala den sani fi i de seli fu tyai kaba, fu sama sabi a sani fi i di i e du. Ná kibii moo, kon miti Wi Lutu Media fu wooko makandii. Wi abi wantu tv fi en, wantu peesi pe sama e si dyow, pe ala reclame kon makandii. Wi abi wantu gaan bigi bord pe i sa poti ya wan sani fu den sama si taki, oo, so wan sani opo a ini a kondee. Ala reclame fi i wi e meke en na ala peesi, social media, ala peesi, ala den peesi pe den sama di e suku de, de na social media. Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide wi de a ini a programa fu Ondoo Suku Go Moo Faawe. A ini a 9 dei fu wan mun fu bakaa yali 2024, u be sa yee wan gaan sani pasa a Soolan, fosi toon di u be yee en. Pe tu baala go a wan sikoo doo mofu, go teke wan sikoo misi anga goni fu tyai go puu moni. A so wi yee. Tide a ini a programa fu Ondoo Suku Go Moo Faawe, wi o go aliki fa a toli de be sa pasa. Kon go aliki. Wi á miti a sikoo misi seefi fu en mofu seefi taigi wi san pasa, ma den kolega fi en di be de ape taki, di anga en taki, a taigi den san pasa. Kon go aliki wan fu den kolega fi en. A live a ini a Wi Lutu Media, enke fa u be e taigi u, eside 8 dei fu wan mun fu bakaa yali 2024. Na u de anga wan fu den kolega ya so, wan fu den sama di sabi a sama bun, di a sani pasa anga en, na u akisi en taki san pasa na a dei fu 8 dei fu wan mun fu bakaa yali na ape, en go a ini omen yuu a sani pasa, san i sa taigi u fu a sani de? We, a eside de ten fu 12 yuu pasa 50 miniti, ne a kolega fu mi komoto a wooko anga tu taa pikin. A de a go ne en wagi sikinsee, ne tu boi sa kon na en anga goni, bika anga goni den be de. Ne den sitei en taki da a mu subi go a ini a wagi ini. Den du te, den tyai en go doo La BRED, a puu 500 euro, a puu gi den, ne den meke den go saka en na Paata Booki pisi. A meisyo taki fa a be de anga den pikin, da a á suku fu bali, a á suku fu yee yeepiman, bika a feele fa den be de anga goni, den tu man be de anga goni. A ini a Ondoo Suku Go Moo Faawe di Wi Lutu Media meke, san wi fende? Ma fosi u go moo faawe, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na wi abi fu taigi u taki ala den sani di wi o taki ya so, na san wi go suku fu sabi san sama taigi wi. Ma tide, wi ná o kai sama nen. Den nen di wi o kai na den sama di de a ini a sani, ma wi á o kai den nen. A abi a ini a ondoosuku go moo faawe di wi meke, fo sama, ma na dii sama moo de a ini dipi dipi. A abi a sikoo misi, a abi a man di abi a wagi di boon, anga a uman fu a man di abi a wagi di boon. Di Wi Lutu Media ondoosuku go moo faawe, na a ini a nyunsu di u be yee taki a tu baala be go a wan sikoo doomofu go teke wan sikoo misi tyai go puu moni. Na u yee omen sowtu sani. Bika di wi paati a bosikopu de taki a so be pasa, neen wan voice be doo a wi. Wan voice be doo a wi, pe wan baala be kon taki a sani di Wi Lutu Media paati de, a ná so a pasa. Kon go aliki en. Mi si u paati wan nyunsu taki den go holi goni gi wan sikoo mesiti na a pikinengee sikoo a ini Dubai na ape. Taki den go roof wan sikoo mesiti, wan meid den e kai Magali, e rei wan Kia, a plaat fi en na EZ 605 KA. A meid de poti sama boon wan wagi fu wan man a Site Mukaya, den taa man fu mi, en mi nái feele fu sende a voice ya paati. Ne a sama á pai a hii moni di a be mu pai den man di a meke boon mi a wagi. Dus a sama e sete buuya paiman du sani anga man. Ne a sama bloke ala u na ala peesi. Ne eside di sikoo bigin, ne mi go miti a sama a sikoo, u go teke a moni na a sama. Di u doo, a sama a soso begi ai begi u fu u á du sani anga en, ma u á be de anga goni. A sama lei, a e lei. Di u go, a kownu sidon a ini a wagi, mi taigi a sama pe a moni fu u de. A sama lei u tyai go a La Poste, a puu a 500 euro di a be mu pai u, a langa a moni gi wi, a saka u, a lei gwe baka. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, wi no de ya fu taki sama abi leti anga sama ná abi leti. San wi fende, a dati wi e tyai kon gi wi. Den taki di wi e taki ya so, wi á meke no wan taki, na san den sama taigi wi di u go ondoosuku go moo faawe, wi o taki ya so. A ini a ondoosuku go moo faawe di wi meke, na wi fende enke fa u be e taigi u a bigin, dii sama di de a ini a sani ya dipi dipi. A abi a sikoo misi, a abi a man di abi a wagi di boon, anga a uman fu a man di abi a wagi di boon. San u fende na den tapu di u go suku go moo faawe. Wi kon kisi fu yee anga sabi sama abi a wagi di boon. Ma di wi suku go moo faawe, a baala mofu seefi taigi u taki a dei di a wagi boon, a á be sabi sama boon mi a wagi, fu te enke a 9 dei fu wan mun fu baka yali fosi, a kon yee taki na sowan sani di a yee a voice. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, san wi sabi, san den taigi wi di u go ondoosuku moo faawe, now u o taigi wi. Na enke fa u be e taigi wi kaba, na den dii man de. Den dii man de, den miti kaba, den sabi denseefi. Fa den sabi denseefi? A man di abi a wagi di boon anga a sikoo misi be sabi denseefi. Den be sabi denseefi 2020 go miti 2022. Sowtu fasi den be sabi denseefi? Den be meke sikoo saamo fu leli pikin a sikoo, den be de a ini wan sikoo. 2020 go miti 2022. Ma a ini a yali 2021 go miti 2022, na den tu man de be e mokisi anga denseefi fu uman anga man fasi. We, na pe den e mokisi anga denseefi de, a ini a 2001 go miti 2022, so a uman fu a man di abi a wagi kon e fusutan wan sani taki: Fa a gei enke a man fu mi e waka gi mi so? Ma a ini a ondoosuku go moo faawe di wi go suku, na den taigi wi taki a waka di den tu man be e waka kon tyai pikinso taki taki. A sikoo misi anga a man di abi a wagi di boon, a tyai taki taki, tyai a uman kon sabi now. Te wan dei, pe a uman fu a man di abi a wagi anga a man di abi a wagi di boon be de a ini den wagi, pe a sikoo misi bel go na a man di abi a wagi telefon, di a bel go, a uman be de ape. Ne na a uman piki a telefon. Pe a uman piki a telefon na ape kaba, ne den sidon a ini den wagi. A di den de ape, a sikoo misi, di á sabi pe a komoto, kon na a wagi fu a man di abi a wagi di boon sikin, taki mi bel kon a i telefon. Ne na wan law uman piki a telefon. Ne wi kisi fu yee taki a man di abi a wagi di boon taigi en taki no, yu á mu taki so, bika na mi uman piki a telefon. Na den de a ini a taki taki, den e taki taki te den e kwali anga denseefi. U sabi uman sama kaba. A uman fu a man di abi a wagi anga a sikoo misi e kwali. Te a uman fu a man di abi a wagi anga a sikoo misi, ma na a sikoo misi fosi go na sikowtu go naki pampila taki so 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 wan sama e fuufeli en. Ne a uman fu a man di abi a wagi seefi go naki pampila baka taki so so wan sama e fuufeli en tu. We di den naki pampila kaba, ná fu a sani kaba no. Bika a ini ten enke fa wi e taki ya, a man di abi a wagi di boon, á taigi a uman taki anga a sikoo misi den abi wan sani. A be e sitee ete taki den ná abi no wan sani. Den be waka gawgaw ma a sani be kaba. Ma na now, a ini di wi go ondoosuku go moo faawe, na wi kisi fu yee taki a sikoo misi á be wani fika a sani. A sani e go doo ete, pikipiki takitaki e kon ete. Neen a so den kon anga a denki taki den mu go miti den gaansama, den taki anga den gaansama, pe den kon taki den o go moo faawe, den o go a den kabiten fu go koti a kuutu. We alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, kabiten na fu koti kuutu a ini wi ini. We di den go a den kabiten na anda fu go koti a kuutu, na ape now fosi a man di abi a wagi di boon piki now taki a tuu, mi anga a sikoo misi be e waka tuu. Ne wi kisi fu yee taki den taki den o seeka a sani. A ini 2023 u de, pe den go a den kabiten. Neigi mun fu 2023, wan wagi boon na a se fu pompier na anda, pe wan uman anga en man be e tan anga den pikin, a wagi boon a den doomofu. Di a boon, no wan sama á sabi sama boon mi a wagi. A man seefi di abi a wagi di boon, wi kisi fu yee taki den denki taki na sama anga en be e seeka sani kon boon mi en wagi, efu anga sama be abi sani kon boon mi en wagi. Wi kisi fu yee taki a man taki noiti wan dei a de a ini den sani de, anga sama ná abi no wan sani, ma a wagi boon. Di a wagi kon boon kaba, a man di abi a wagi go na sikowtu go naki pampila taki en wagi boon, ma a á sabi fa a du boon. Yali kai pasa. 8 dei fu wan mun fu baka yali 2024, sikoo opo, wi kisi fu yee pe wan baala sende wan voice taki: "Ei man, u luku bun. Wantu man kisi misi, tyai gwe, tyai en go puu moni sitee anga goni. A so wi yee a ini wan voice. Wi Lutu Media á go na a dei de di a sani pasa. A 9 dei fu wan mun fu baka yali 2024, Wi Lutu Media meke moiti go na pe a sikoo, pe a sani pasa, pe a sikoo misi be e leli. U go akisi wan fu den kolega fi en. Wi Lutu Media be abi fu kon baka fu kon taki, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, sowan sani be pasa, u be go teke a taki enke fa a be pasa, fa den taigi u taki a so a pasa, ma yee san kon miti wi ya. Wan baala kon piki wi. Di a baala piki wi, u fika en na ape. No wan sama á sabi go moo faawe san pasa. Ma a ini ala den sani di wi go ondoosuku go moo faawe, na te i luku go, a wagi di boon anga den dii sama di kon de a ini a sani, anga fa a baala taki a toli, na u abi fu denki taki ma san pasa a ini a tuu. Ma u wani sabi a tuu, fa u o sabi a tuu? Wi Lutu Media meke contact anga a sikoo misi taki i sa kon taigi wi san pasa, a taki a á kaba ete. Wi taigi en taki bika u abi wan baala ya so di taigi u sowan sowan sani, mi kai seefi mu yee en. A taki a á kaba ete, a á sa sama na a baala de pe a komoto. Ma di wi ondoosuku go moo faawe tu, wi kon kisi fu yee taki a baala de, voice man. Voice man anga a sikoo misi a famii, famii seefi. Wi akisi voice man taki i sabi sowan sama, a taki no. Fa i du sabi sowan sama? Fa a toli pasa? I sa taigi wi fa a toli pasa? Kon u aliki san voice man taigi wi. A toli fu a meid na taki a bigin fu a toli mi o gi fu te enke a toli, fa a toli waka fu pe mi kon miti a sama. Mi anga a meid de miti tu leisi a Soolan ya so. I sabi te i miti wan sama kon, yu anga a sama taki, bakaten u kengi nombuu anga wan leisi mi be miti en na Albina. I sabi, ma u be e taki kon, u be de a ini contact kon, ma u á be e taki ala yuu. I sabi, mi e kon a Soolan ya fuufuu, ma mi e de a Saanan moo fuu tu. Neen so mi anga a sama be de a ini contact te a langa we gi odi, te a langa we taki. Wan dei, ne a sama akisi mi efu mi á sa yeepi a wan sani, ofu mi á sabi man di kan du wan sani gi en, fa mi e tan a Saanan so, bika a e si taki mi a sitaatiman, dus mi musu sabi den sowtu man de, i sabi to. Ne mi akisi a sama taki sowtu model sani so, ne a sama taigi mi san a wani du, taki a wani so wan sani, anga wan man be sete wan sani, a ná man daai en gi en, i sabi, da en wani du wan sani anga a man. Ne mi taki oke, ala fasi mi á e du den sani de, ma mi abi, leti enke fa i taki, mi a fu a sitaati. Dus mi sabi omen sowtu man, da mi o gi i wan nombuu, meke i kontak anga den man de. I sabi, da bakaten mi á be mu yee a sama moo, ne mi gi en a nombuu, ne a anga den man kontak. Ne di a anga den man kontak, di den man sete den sani moi, di den man kon a Soolan ya so, bika den man a ná fu ya, den man abaa kon, den man sete a sani gi a sama moi, ne a sama á gi den man ala a moni. Ne a sama á gi den man ala a moni, ne a sama bloke den man, bika den man be e bel a sama fu fusutan a sama, da a e lontu den man, a sama bloke den man, bika tellement a sama de anga a denki taki den man a Saanan man, dus den man ná o man fende a sama. A sama bloke den man na ala peesi. Den man á man meke kontak anga a sama. Ne a so den man daai kon a mi baka taki mi be poti den man a ini kontak anga wan meid. Da we, da a meid, a so a wooko, a so a wooko, da mi mu meke moiti fu den man fende a moni fu den, bika mi be poti den a ini kontak anga a meid. Ne mi taki boi, ala fasi, da u de pii, mi o meke kontak anga a sama gi u, i sabi to. Ne mi seefi puubei fu meke kontak anga a sama fu a toli na ape, taki fa i wooko so, i sabi, i á wooko bun anga den man. Ne a sama bloke mi tu na ala peesi, i sabi to, mi á e yee neks fu a sama moo. Oke, bakaten mi kon fika a toli. Ma now, den taa man na ape á fika a toli, bika den man fende taki den man o du wan sani anga a sama namo namo, bika i seefi sabi. Den man di e du bepaalde sani ya so, efu a man e de Spanya, a man, i mu pai a man wan moni, moo moo i meke a man du wan bun ya sani, ne i á wani pai a man a hii moni, da baina a ná wan bunbun sani a man o du anga i, i sabi. Ne so den man suku information fu a sama, ne den man kon yee taki a sama a pikinengee sikoo a e wooko a Dubai. I sabi, pe den man taigi mi now taki pasa, u o go sutu a meid, i sabi to, u o naki a sama. Ne mi taigi den man taki no, u á mu du a sani de. Winsi a sama bloke mi seefi, ma u á mu du a sani de, i sabi to. Di na u yee kaba pe a sama e wooko, da u fika a toli gi mi. Mi, a ná taki mi anga a sama sabi, ma mi anga a sama be taki eifo, da u fika a toli gi mi, mi o go teke a moni gi u na a sama, bika efu u go de, da wan moo ogii sani o pasa, u á mu du a sani di u e denki na ape, i sabi to. Ne a so mi kon a toli, den man taki oke, a bun, da i sete en, bika winsi fa seefi, den man e aliki mi, den man abi wan sowtu lesipeki gi mi, i sabi to, winsi mi á e du bepaalde sani. Ne so, di mi kisi a information kaba taki a sama na ape a e wooko, ne di sikoo bigin, ne mi go miti a sama gewoon tranquille, i sabi to. Plus, a taa man di de a ini a foto na ape, a zomaar den man poti a man de nen a ini sani. I sabi to, bika a man de a juste taki a man be de ape a moment na ape, ne a man kon a ini a foto, ma a man de á sabi neks a ini a sani ya seefi seefi, ná a bigin ná a kaba, a man á sabi neks seefi seefi. I sabi to. Ne di sikoo komoto, mi miti anga a sama, di mi go a ini a wagi, mi anga a sama sidon a ini a wagi, dii pikin be de a ini a wagi, meke den man kai den pikin akisi efu den si mi anga goni, efu den si mi anga wan sani. Ne di mi anga a sama sidon a ini a wagi, ne a taigi den pikin taki den pikin mu saka komoto a ini a wagi, eifo meke mi anga en taki. Ne den pikin saka, ne di den pikin saka, ne mi anga en taki, u fusutan useefi, mi taigi en taki ma, we, i á wooko bun anga den man, i sabi to, bika nownow de efu den man be kon miti i den man seefi, a wan taa sani be o pasa. A sama taigi mi taki ala fasi u abi leti, a á be mu kon so, ma u abi we, a kon u rei go, da mi o puu a moni gi i nownow de, da a toli fii. Ne mi taki oke, a bun. Ne di mi anga en kaba taki, ne a kai den pikin kon sidon a ini a wagi baka. Ne di a kai den pikin kon sidon a ini a wagi baka, ne u rei gwe, a saka den pikin a Dubai tapu uku, ne mi anga en u rei gwe fu go puu a moni, u go a sani fosi fu puu a moni, La Poste na ape, ma La Poste be druk, ne a sama daai baka, u go a la pren go puu a moni. Da efu mi be wani low fi i, efu mi be de anga sani, da yu wan saka go puu a moni, mi sidon fika a ini a wagi, da yu á be o lon gwe no? Efu yu á be o bali meke sama yee, te anga sikoo na ape seefi, luku omen sama de na ape di sikoo komoto, no wan fu den sama seefi á si taki sama kon ya anga goni so, mi anga tyaipi. I sabi to, da na a sani de mi e fende bizarre, fa den sikowtu kan biibi a sani ya taki u go na ape anga goni, ne no wan sama á si. Plus den pikin di de a ini a wagi seefi á si goni a wi. Plus di mi anga a sama e taki, a sama meke den pikin saka, fu den pikin á mu yee san mi anga en o taki, bika tellement a sama sabi san ai du. Oke, ne so u go puu a moni, a sama langa a moni gi mi. U kaba anga a toli na ape. A di mi mu yee moo, di mi mu si moo, mi si mi fowtow e paati anga a taa man fu mi fowtow e paati. A man di á sabi neks a ini seefi seefi. Fowtow e paati taki u go kidnapper pikin, u go kidnapper señora sikoo na ape na Dubai, so mi anga tyaipi, i sabi to. Dus mi seefi, a sani confuse mi, mi be abi fu bel Flexi plus sende voice gi a man plus den baala fu mi a Soolan, mi be abi fu meke kontak fu du a sani ya so, bika mi á e tan a Soolan, ma mi e kon a Soolan fuufuu, da mi á o kon a Soolan da mi abi problème anga sikowtu, da mi sabi taki mi á du neks anga, enke fa a sama sikiifi den sani na ape. Dus a sani san mi wani meke lanti fusutan na taki, a sama na ape, a pai moni fu du sani anga wan taa man, eigenlijk a sani di a be wani du, san den taa man fu mi taigi mi na taki a akisi den man fu den man be sutu a man towe, fu den man be kii a man. Ma a moni di den man akisi en, a ná abi a moni na ape, bika a ná wan lawlaw moni yu o pai fu du a sani na ape. Ne a so a taki: "Oke, ala fasi mi ná abi so fuu moni, da san u o man du gi mi? Omen u o man boon mi a wagi gi mi?" Ne den man kai wan moo swaki moni gi en. Ne a so a pai den man afu fu a moni, a pai den man ala a moni. Ne a so a sani pasa. Dus a sama, a pai a pai man fu du sani anga a man na ape, ne a pai ala a moni, a bloke ala u na ala peesi. Ne di mi go teke a moni, ne bika sondee goni, sondee feti, sondee taki taki a sama gi mi a moni. A dati meke mi dyombo di mi si den sani taki a sama go porter plainte taki sama go kidnap en so, fu en anga tyaipi. Mi kan taigi u fu saide meke a sama du a sani na ape, bika efu mi be de a sama, mi á be o go porter plainte, bika mi sabi taki mi du wan buuya sani, da a moo betee mi be fika a toli. Ma a sama du a sani na ape, bika a sabi taki u man ya so ná e tan ya, u man ya Saanan man. Dus di a o porter plainte, da a o fende wini, a o du san a wani, i sabi to, bika a be denki taki kande u á be o yee a toli ofu u á be o sabi neks. We, mi yee a toli, en mi á o fika mi fesi tyobo a lanti. A leti enke fa mi taki, mi gwenti kon a Soolan, dus mi á wani abi problème anga lanti. Dus a sama, a lei ai lei gi mi, bika mi de na a fowtow na ape. En a taa man di de na a fowtow tu, a man di á sabi neks a ini a sani, a man di á si sama be sidon na ape a moment na ape. I sabi to, dus meke den man puu a man de a ini a sani fiya fiya, a man de nen á mu kon a ini no wan sani seefi seefi. Bika a sani di a sama du nownow, di a sama poli a man na ape libi. I sabi to, poli a man anga en uman, ala den sani na ape, bika tellement i go poti a man a ini wan sani di a man á de a ini seefi seefi. En mi seefi, a sama, a lei ai lei gi mi, mi á be de anga no wan goni, neks, no wan force, neks, no wan fooseli. A juste mi go taki anga a sama fu a sani di pasa, taki a sama á wooko bun anga den man, meke a gi mi a moni fu den man, en mi á mu lei. A gi mi a moni sondee wan taki taki, ne na a hii sani na ape kaba. A dati meke mi dyombo di mi si a nyunsu, i sabi. Dus a so mi abi fu soi lanti, meke den man meke wooko fu a sani, i sabi to. Dus a leti enke fa mi taki, fanafu a bigin te anga a dei di mi go teke a moni na a sama, fa a sani waka. Dus mi, a tapu mi tapu den taa man taki u á mu go miti a sama, u fika a sama, mi o go miti a sama miseefi, bika mi sabi taki efu den taa man be go miti a sama, a wan taa sani be o pasa. A dati meke mi taki no, fika a toli gi mi, a mi be meke wan anga a sama taki da i fika, mi o go teke a moni na a sama gi u. Dus mi, a mi de na a fowtow na ape anga baaka, mi, a mi go teke a moni na a sama, ma no wan fooseli, no wan goni, neks. A sama, a lei ai lei gi u. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, ala san wi taki ya so, efu u misi, u akisi paadon. Ma na di u go ondoosuku go moo faawe, san den taigi wi, den wi kon taigi wi, bika den sama mofu seefi á be poi kon taki. Di u go ondoosuku go moo faawe fu kon taigi wi taki a so. Ma san den taigi wi, a dati wi taki. Efu na lei, den sama di u go ondoosuku go moo faawe, di den o yee, na den lei a lei, ma a ná wi, na san den taigi wi, a dati wi kon taki. Voiceman, san voiceman taki, ne en taki en. Ma te enke now, a sikoo misi, u á fende a taki fi en fu tyai kon gi u ete. Na u akisi paadon fu u meke fowtu a ini. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u á de ya so fu taki sama abi leti anga sama ná abi leti. Lanti e wooko na a sani tapu go doo, san o pasa, a dati mu pasa, ma a ná wi enke Wi Lutu Media mu taki na sowan sama abi leti efu a ná abi leti. U á de ya fu dati. U go ondoosuku go moo faawe fu tyai kon a kiin san wi sabi anga san wi fende. U o go aliki wan sama di e wooko a ini lanti weiti fu taigi wi efu a sani ya so, efu na so a pasa tuu, san sa kon a baka gi den sama di de a ini ala a hii toli ya so. Yee, baa Flexi, mi luku a reportage fi yu, ondoosuku go moo faawe. En fu san mi si, da a ini a fosi pisi, a fosi sani di mi si a ini a pisi fu a lanti weiti, da na taki a abi wan sani di den du, di par rapport na san a sikoo misi taki, san den man wooko anga en, fa a sani pasa, da a abi wan fosi sani di mi si a ini a pisi fu a sani di be pasa na ape, na taki den baala tyai goni. A so a sikoo misi taigi wi taki den baala oli goni gi en, tei en, tyai en gwe go teke moni. Da a ini a pisi na ape, a fosi sani na taki den baala tyai goni sondee fu den be abi a rek fu tyai en, bika Faansi kondee ya, ná ala sama abi rek fu abi wan goni. En efu i tyai wan goni sondee fu a lanti gi yu a toestemming fu tyai en, da a ini a weiti fu u na ya so, da a lanti kan sitaafu yu anga butu, en a kan sitaafu yu anga dunguu osu. A dunguu osu pisi dati na 1 yali te anga 5 yali sitaafu i kan kisi. A butu pisi dati na 15.000 te anga 75.000 euro i kan pai fu di yu tyai wan goni sondee i be abi toestemming fu tyai en. Du fu tu sani di mi si, baa Flexi, a ini a reportage fi yu, na taki a sani di a sikoo misi taki, da den baala, ná wawan den tyai en, kisi en tyai gwe, den tyai en go puu moni ne en bankrekening. En a lanti weiti taki te yu fooseli wan sama a ini a sowtu sistem de fu go puu wan moni teke ofu gi wan gudu, i oli goni gi en, i menacer en, fooseli en na ini wan fasi, tyai en go teke wan moni, enke fa den tyai en go teke wan moni de, ofu gi wan gudu fu na keti, san na a sani. Da a lanti weiti e taki a ya mag du a sani de. Da di ya mag du a sani de, a poti sitaafu fi en. Bika da den e taki i meke wan extorsion de fonds. Te i du a sani na ape, san a lanti weiti e taki, i kan kisi te anga 7 yali dunguu osu, en i kan pai wan butu fu te anga 100.000 euro. Du fu a derde sani san mi si a ini a pisi fu san a sikoo misi taki, na taki den kisi en tyai gwe. Dati wani taki te den kisi i tyai gwe, a ná yu be wani go, ma den kisi yu, den tyai i gwe, sondee fi i seefi taki mi anga u o go a wan peesi. Den oli goni gi yu, den lai i a wagi, sondee i be de eens fu go anga den, dati de na wan enlèvement fende peesi na ape. San a lanti weiti e taki? A lanti weiti e meke wan verschil tussen den kisi i tyai gwe, oli i moo enke 7 dei, ofu den oli yu ondoo fu 7 dei, ofu den losi i denseefi, efu den no losi i denseefi, efu na sikowtu go meke moiti te den kon puu yu na den sama di tyai gwe de ana, a sani e de verschil. Wo teke en na a basis. Dati wani taki a ini a sitiwasi fu a sikoo misi ya so, na lei den lei en tyai go, ne bakaten ne den fika en fu a gwe. Da san lanti weiti e taki, dati nái tapu fu den teli taki na kisi den kisi i tyai gwe, den fooseli yu. Da a sama di du a sani de kan kisi te anga 5 yali dunguu osu, en a kan abi fu pai te anga 75.000 euro butu. So, den baala abi fu den fasi fa den si a sani. Dus den sama e taki wan sani taki, a tuu no de a wan fasi, a tuu de na omen fasi. Dus, nownow ya so wo kon na a pisi fu san den baala seefi taki anga den mofu. San den taki? Den taki na a sikoo misi be abi moni fu pai den. Bika da a be begi den taki den mu du ogii anga wan sama. Ye, den mu du ogii anga wan sama gi en, pe den be mu boon wan wagi. Na ini a pisi fu a boon fu a wagi de, den baala seefi opo mofu taki da den boon mi a wagi. Da di den boon mi a wagi, san lanti weiti e taki? Efu i boon wan wagi anga deki ati, ofu i boon wan osu anga deki ati, da a lanti weiti e poti wan sitaafu gi yu te anga 2 yali dunguu osu, en te anga 30.000 euro butu. Fu a pisi fu a juffrouw, a sikoo misi, efu a de tuutuu taki ne en sende den fu go boon mi a wagi, da a lanti weiti e kai a sani san a du de wan mandat criminel. San dati wani taki? Dati wani taki i sende wan sama fu go du ogii anga wan taa sama. Ye, en di i sende a sama fu go du ogii anga wan taa sama, en fonction fu san i sende en fu go du, da a lanti e luku taki a somen sitaafu wo naki yu, a somen butu wo naki yu. A ini a sitiwasi ya, na Faansi weiti e taki a abi dii niveau ogii di i kan du fu den mu sitaafu yu. A abi du fu a fosi pisi, en a abi wan mindii wan, di taanga moo du fu fesi, da a abi a lasiti wan di na te yu o kisi bun taanga dunguu osu. A sani di a mandat criminel di u e taki ya, da a de a leti mindii. Na leti mindii a de, en san lanti weiti e taki, te i meke wan mandat criminel, dati wani taki i sende wan sama fu go du ogii anga wan taawan. A sitiwasi ya so kan kostu yu te anga 10 yali dunguu osu. En a kan kostu yu te anga 150.000 euro butu. A ini a lasiti sani di mi si ete di den kan ondoosuku ne en tapu, na taki den baala ya so kan abi kansi fu taigi a lanti taki da a folow ya lei gi den. En a ini Faansi den e kai en taki na wan dénonciation calomnieuse, bika da den baala taki a sani di a folow taki, di a sikoo misi taki, a ná so a de. En efu i lei gi wan sama a ini den sowtu sitiwasi ya, da a lanti weiti e taki a te anga 5 yali dunguu osu i kan koti, en i kan pai te anga 45.000 euro butu. Dus na dati na ala sipisi san mi be si a ini a sani ya so taki, den baala de seefi kan daai saka wan plainte gi a sikoo misi taki da a lei gi den. En efu a kon breiki taki a lei a lei gi den, na 5 yali dunguu osu, en te anga 45.000 euro butu a sikoo misi ya kan pai fu a sani di fende peesi ya. A ini ala den sani san mi taki ya so, a ná san mi taki ya so, na a so a o pasa. Saide meke mi taki san mi taki ya, a ná so namo namo a o pasa. Te den sowtu sani ya so pasa, da den sikowtu e meke den ondoosuku. Te den meke den ondoosuku, den tyai go gi a kuutubakaa. Da na a kuutubakaa o bepaal fu taki on sowtu fu den sani di mi taki ya, ofu taawan di enseefi o si de a ini san den o tyai go gi en, den sikowtu o tyai go gi en fu di den ondoosuku. Da na ape en o taki so, den man ya, a frow ya, na sowan sani wo taki a du. A sowan sani wo sooto en, a sowan sani wo naki en butu fu di a du. En a ini de tu, winsi na den sani di mi taki ya so a kuutubakaa oli taki, ne den sama ya so du, a ná namo namo na den butu di mi kai ya den o pai, a ná namo namo na den yali dunguu osu di mi kai ya den o pai, bika a ini Faansi den e taki wan sani den e kai individualisation de la peine. San dati wani taki? Efu Flexi kii wan sama, ofu Géraldine kii wan sama, a noiti a ná o de a seefi dunguu osu den o naki u, bika den o luku sama a Flexi, en den o luku sama na Géraldine. Dati wani taki, san mi taki ya, na den minimum anga den maximum di a lanti weiti e taki fu den sani di pasa ya so. A ná namo namo na den sani di mi oli ya, a lanti o oli, en a ná namo namo na den sitaafu di mi kai ya, a lanti o oli. Dati mi be abi fanowdu fu tyai en kon a kiin gi wi. Bika a lanti weiti en a kuutu systeem abi fini fini fasi fu wooko ne en tapu. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, yu di aliki a toli ya, di aliki en, fa i fusutan en? Gaantangi fu wi fu di wi teke wi ten aliki a Ondoosuku Go Moo Faawe fu Wi Lutu Media. U pasa wan bun switi dei go moo faawe. I ná e lon na ala Soolan moo, leti a wataa baki de. A kantoo fu Wi Lutu Media Service e piki taki, i abi fotokopi fu meke, ala sowtu fotokopi di i wani meke. I wani meke impression, i wani bai timbre fu go seeka i pampila sani, i abi wan pampila fi i, ai piiti, a gaandi, i wani poti sani tapu fu a á piiti moo. Na i carte de visite i wani meke, i flyer i wani meke, i toow kaita i wani meke, i fuu yali kaita i wani meke, we meke en gi i, na we puu en gi i gawgaw, ye go a fesi ete kon, a den e luku i flyer. Ai de fu tyai san puu a i tapu. Wi Lutu Media kantoo na monde fu te enke feeda, 8 yuu anga afu go miti 12 yuu anga afu. Gawgaw, den ná e opo baka, den e opo gaw. Nyun sani, Wi Lutu Media Service e piki taki den e seli wan nyun kaita, wan bank kaita. I sa du ala sani anga en. I sa puu moni anga en, i sa bai sani anga en. Anga a kaita ya sama sa sende moni gi yu, i sa kisi i wooko moni a ini. Ala moni i sa kisi anga en, bika i abi wan RIB fi yu di i sa wooko anga en. Efi i yee fu Nickel anga PCS, tu sani de kon miti kon na a ini kaita den e kai Toneo First. Ye go a Wi Lutu Media, ye bai a kaita, da efi i wani na iseefi e go activer en na yu osu. Efi i á man activer en tu, Wi Lutu Media Service e taigi i taki den e du ala den sani de gi i, den e yeepi i activer en fu te enke i bigin wooko anga i kaita. A á taanga seefi. Efi i abi wan pisi pampila, ye kon miti wi, efu na Saanan pampila, efu Faansi pampila, ala sowtu pampila di i abi, we wooko anga en, we activer i sani gi i, we seeka i sani. Kon miti wi, ya e tyai moni na ala nownow moo, a ten kon ogii, fa i e wooko anga en. Ye kon miti Wi Lutu Media Service, ye gi den ala ala moni, da ye bai a coupon, da ye poti en go a ini a kaita fi i kaba, da ye bigin bai sani a wenkii anga en. A leti kan a kon kaita di i sa go opo a bank, ma ya so, a gawgaw a i sani. Ala sani i sa du anga en, i sa commande sani anga en, i sa pai sani anga en. I ná afu abi tyaipi sani seefi. I abi wan pampila, winsi a Saanan pampila, winsi sowtu pampila i abi, da i kon, we wooko anga i, we seeka en gi i, ta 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 ta. I meke ala i moiti, opo wan bedrijf fi i, du ala san i mu du, fu sama mu kon bai den sani fi i. Ma den sama ná e kon.